Бур асыв, эфирын информационная программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтӧ, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Оліссезлісь шоггез дзимляласӧ, Кудымкарын пондӧтчисӧ керны капитальнӧй ремонттэз. Здравоохранениеись уджаліссезӧс чествуйтісӧ локтан вежалун одзын. Кыдз нія зорӧтӧны округын медицина. Россиялісь лун Кудымкарын пӧръетісӧ паськыта, тӧдчана событиеэзӧн тырис вежалун. Социальнӧй пособиеэзтӧг кольччисӧ челядь. Кудымкарын Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись велӧтчиссез норасисӧ прокуратураӧ сы вылӧ, что челядьлӧ оз вештӧ социальнӧй выплатаэз. Велӧтчан заведение проверитіс прокурор. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумись куим велӧтчись дугдісӧ босьтны социальнӧй вештӧммез. Эта закон дзугӧм сьӧрті нія обратитчисӧ карись прокуратураӧ. Велӧтчанінын чулаліс проверка. Кудымкарской городской прокуратурой по обращению обучающихся Коми-Пермяцкого агротехнического техникума, имеющих статус детей-сирот, оставшихся без попечения родителей, проведена проверка социальных выплат. В ходе проведения проверки опротестованы незаконные приказы директора агротехнического техникума, восстановлены права несовершеннолетних на сумму свыше 240 тысяч рублей. Кроме этого, дана уголовно-правовая оценка действиям директора агротехнического техникума, но и вынесено постановление в порядке статьи 37 УПК Российской Федерации об уголовном преследовании. Коми-Пермяцкӧй агротехническӧй техникумын юралісь торйӧтчӧ, мый этшӧм ситуация велӧтчанінын аркмис медодззаись. Куим ай-мамтӧм велӧтчись, кӧдналӧ дугдывлісӧ вештыны социальнӧй вештӧммез, эз ветлӧтӧ уроккез вылӧ. Ӧні нія озӧ ни велӧтчӧ техникумын. Что касается этих трёх студентов, о которых идёт речь, социальные выплаты, как детям-сиротам, не были прекращены. Они были приостановлены в связи с длительным отсутствием их на занятиях и образованием академических задолженностей. И мы просто не знали их местонахождения. Поэтому временно были приостановлены. На данный этап они все получили денежные выплаты. У нас в техникуме обучается более 100 детей-сирот, и все получают денежные выплаты. Нет никаких недоразумений. Кудымкарын уна этажа керкуэзын чулалӧны капитальнӧй ремонттэз. Кӧр зэррез бӧрсянь дугдас ваыс виявны квартираэзын, паськытжыка эта йылісь одзлань. Ме быдӧс тазиккез сувтӧтві. Только сейчас быдӧс кӧсъя эта ремонтировать. Людмила Караваевалӧн потолок вежӧтіс да нёштӧмтчис важын ни, зэррез бӧрсянь вотялӧ и квартираын. Эта шогыс керкуын витӧт этаж вылісь быдӧс оліссезлӧн. Капитальнӧй ремонт бӧрсянь, кӧдӧ татӧн пондӧтчисӧ керны ӧні, умӧльсӧ кӧсйӧны дзимлявны. Где-то сейчас вон это, видите, уже снимает шиферсӧ, видимо. Хорошо, что железом кроют. Не зря вештам такие деньги. А вештӧ Людмила Васильевна капитальнӧй ремонт понда, кыдз и уна карись оліссез. Собственниккез асьныс бӧрйӧны, кытшӧм ремонтнӧй уджжез пондасӧ чулӧтны ӧктӧм сьӧм вылӧ. Спецсчёттэз осьтӧны Кудымкарын жӧ. Строителей нима улица вылісь 3-ӧт номера уна квартираа керку лоис 30-ӧт, кӧдӧ ремонтируйтӧны карын. Полностью замена кровельного покрытия, частично замена стропильной части, обрешётки и ремонт вентканалов. Сумма, приблизительная стоимость этих всех ремонтов около 1,5 миллионов рублей. Кровля старая, с момента постройки дома ни разу капитальный ремонт не производился. Лӧсьӧтны керкуын колӧ не только крыша, пытшкас не буржык. И только быдӧннысӧн ӧктӧм деньга вылӧ петас керны паськыт ремонт. Ремонт окон, труб. Это уже впоследствии, как только денежки мы накопим. Мы планируем провести отмостку дома ещё, потому что у нас вся вода, которая с крыши течёт, она вся у нас идёт в подвал. Коммунальнӧй предприятиелӧн планнэзын чулӧтны инженернӧй уджжез карись уна керкуэзын. Талуння лун вылӧ капитальнӧя уджалӧны витлаын. Ежели оліссез вештасӧ ассиныс долггез, гожумӧн шогмас ремонтируйтны эшӧ нёль керку. Люди всё ещё не верят, что возможно произвести определённые работы за эти средства. Задолженность в Кудымкаре по капремонту, оплате капремонта составляет порядка 18 миллионов. Ыджыт сумма ӧксис годдэзӧн. Не только карын, но и округлӧн районнэзын капитальнӧй ремонт понда умӧля вештӧны оліссез. А быдӧс сысянь, что коммунальнӧй услугаэз понда тариффез бырӧтісӧ отирлісь карман. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести, Кудымкар. Локтан крещеннеӧ ассиныс профессиональнӧй вежалун пӧръетасӧ медиккез. Медицинскӧй работниклӧн лун одзын чествуйтісӧ и аттьӧалісӧ Кудымкарись веськӧтіссезӧс. Округлӧн здравоохранениеын медбӧрьяӧн вежсьӧммез лоисӧ тӧдчанаӧсь. Вам слова благодарности за ваш каждодневный труд. Пожелать всем вам лично крепкого здоровья, для того, чтобы вы могли это здоровье поддерживать и дарить людям. Пусть всегда и во всём вам сопутствует удача. Благодарносттез, грамотаэз и дзоридззез бур удж, профессионализм да здравоохранениеӧ ыджыт пай пуктӧм понда козьналӧны веськӧтіссезлӧ. Медицинскӧй работниклӧн лун одзын Кудымкарын чествуйтӧны Коми-Пермяцкӧй округлӧн больницаэзісь уджаліссезӧс. Татӧн нія 1353-а. Враччезлӧн ыджыт армия быд лун веськӧтӧ шогалісь морттэзӧс, песӧ шогӧттэз и сетӧ отирлӧ здоровӧй олан. Бур традиция сьӧрті вежалун одзын больницаын юралісь торйӧтчӧ ӧтласа вермӧммезӧн и округлӧн медицинаӧ пыртӧм вежсьӧммезӧн. 57 миллионов запланировано у нас уже, и мы вошли в федеральную программу. Это оснащение первичного сосудистого отделения. Будет приобретён в этом году уже новый компьютерный томограф. В Пермском крае это только два лечебных учреждения на поставку нового компьютерного томографа в этом году. Мы также вошли в федеральную программу, и нам будет поставлен КАМАЗ-вездеход. На базе КАМАЗа-вездехода будет установлен флюорограф передвижной и маммограф, два в одном. То есть в труднодоступные места данная машина, данный аппарат сможет с нашими специалистами выехать и посмотреть людей на месте, в территории. Август месяц, по всем планам, если всё будет идти чётко по графику, приступят уже к строительству детской поликлиники. Веськӧтчан учреждениеэзын одзлань пондасӧ мунны ремонттэз. Матын кадӧ кыкӧт номера поликлиникаись враччез вуджасӧ мӧдік зданиеӧ. Июнь месяцӧ Кудымкарын пондӧтчасӧ строитны хирургическӧй корпус. Кыдз шуӧ больницаись коллектив, виль вермӧммез вылӧ тырмас нылӧн вын, и ас кадӧ отирлӧ отсӧт сетӧм оз дзуг некытшӧм пыкӧт. Россиялӧн лун пасйӧм календарын июнь 12-ӧт лунӧ. Кудымкарись оліссез паськыта пӧръятісӧ этӧ вежалунсӧ. Отир донтӧны важ каддэзся историялӧн да тӧдчана традицияэзӧн ыджыт ӧтласа вына государствоын, чужан му вылын олӧм. Кудымкарын, кыдз и омӧн страна пасьта, Россиялісь лун пӧръятӧны быдкодь мероприятиеэзӧн да акцияэзӧн. Традиционнӧя эта лунӧ карын чулӧтчӧ «Миян Парма — Россиялӧн тор» нима фестиваль. «Парма» стадион вылын традиционнӧй вермасьӧм вылӧ чукӧртчисӧ быд муниципалитетсянь командаэз. Участниккезлӧн парад бӧрсянь торжественнӧя осьтісӧ лёгкӧй атлетика, мини-футбол, настольнӧй теннис, шахматтэз, парковӧй волейбол да мӧдік вермасьӧммез. Медчожжез участвуйтісӧ встречнӧй эстафетаын, а вынаэз лэбталісӧ гиряэз. Мы приехали с командой с Кочевского района. На эти мероприятия, проводится миян шестой раз, мы приезжаем шестой раз, были призовые места и, ну, в среднем выступаем нормально. У нас уже прошёл первый этап, эстафета. В эстафете выступили, заняли шестое место. Ну, будем дальше бороться и надеемся, что будем в призах, а может, и выиграем. Так что пускай нас боятся. Быд соревнованиеын бӧрйисӧ одзын муніссезӧс. Паськыт спортивнӧй ӧксьӧмӧн шогмис зорӧтны массовӧй спорт, пропагандируйтны здоровӧй олӧм и керны тӧдсаэзӧн национальнӧй орсаннэз. Россиялӧн лунӧ карись улицаэз кузя ветлӧтісӧ волонтёррез и козьналісӧ отирлӧ флаг рӧма лентаэз. Видзчисьтӧм козин лэбтіс пантасиссезлісь настроеннё. Козьналӧны лентаэз, ӧддьӧн эта приятно. Быдӧннысӧ поздравляйтам эта праздникӧн. Желайтам быдӧс бурсӧ. Шудаӧсь лоисӧ нія, киннэз босьтісӧ вежалунӧ важнӧй документ. Карлӧн администрацияын челядьлӧ торжественнӧя козьналісӧ паспорттэз. Эта луныс лоис том отир да нылӧн семьяэз понда тӧдчана событиеӧн. Я пришёл в администрацию, чтобы получить свой первый паспорт. Теперь есть у меня документ, удостоверяющий мою личность, что я гражданин Российской Федерации. Россиялӧн вежалун колис карись да районнэзісь оліссезлӧн тӧдвылын бур касьтылӧммез. Рытӧн Кудымкарын лэдзисӧ кымӧрӧ чочком, гӧрд и лӧз рӧма шаррез. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Юӧртам, мый локтан шоччисян луннэз лоасӧ богатӧсь быдкодь мероприятиеэз вылӧ. Сідз, талун ни Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын пондас чулӧтчыны «Уна рӧма Камадор» нима фестиваль. Не ӧтік год ни чувавӧ парикмахеррез понда конкурс, шусьӧ «Косы реки». Сэсся мыччавама этническӧй паськӧммезӧн коллекцияэз. Позяс уджалыштны мастер-классэз вылын, керны юрси понда заколка, ки понда кытш да серӧтны киэзнысӧ мехендиӧн. Зрительсӧ мийӧ орсӧтама, одзасяма чикись кыйӧмӧн, чулӧтама викторина, и нія тӧдасӧ коми-пермяцкӧй паськӧм йылісь. Ну и пондаласӧ рисуйтчыны этнографика стильын. Сідзжӧ оссяс миян выставка, шусьӧ «Чарки да чупушки», кытӧн позяс адззыны быдкодь кӧмкӧт. Нійӧ миянӧ вайисӧ быдваись. Коми-Пермяцкӧй окружнӧй драматическӧй театр ассис коллекция вайис. Ашын Кӧсинскӧй район корӧ быдӧннысӧ «Праздник русской печки» нима гажӧтчӧм вылӧ. И кресеннёнас Кочёвскӧй районісь Кукушка деревняын лоас чулӧтӧм «Стрӧча» нима вежалун. Сідзжӧ этна луннэзӧ Коми-Пермяцкӧй театр пӧдналас ассис театральнӧй сезон. Сразу реклама бӧрсянь миян мӧдік торын видзӧтам. Пермскӧй крайись замещающӧй семьяэз понда чулӧтісӧ сизимӧт фестиваль. Этнопикник вежис ассис формат. Коми-пермяцкӧй орсаннэзын участвуйтісӧ велӧтчаніннэз. Кудымкарын мунісӧ «Весёлӧй старттэз». Тійӧ видзӧтат «Вести Кудымкар» нима программа, и мийӧ висьтасям медшӧр юӧррез йылісь. Кудымкар примитіс Пермскӧй крайлӧн территорияэз вылісь уна гӧссезӧс. Карын сизимӧтісь чулаліс замещающӧй семьяэзлӧн «Енбиа енӧшка» нима краевӧй фестиваль. Бытшӧм сьыланкыввезӧн да челядьлӧн гажӧн тырис гӧгӧр. «Енбиа енӧшка» нима пантасьӧм вылӧ карӧ локтісӧ Пермскӧй крайись замещающӧй семьяэз. Эта семьяэз, кӧдна босьтӧны ас выланыс ответственность челядь понда, кӧдналӧн ай-мам оз думайтӧ ны йылісь. Мы должны висьтавны отирлӧ, что семья — это главная ячейка, кӧдаын должны быдмыны челядь. Ӧні уна челядя ай-мам, кӧдна локтісӧ фестиваль вылӧ, тӧдсасисӧ ӧтамӧдкӧт этнокультурнӧй центрлӧн площадка вылын. Викиловы, Надымовы. Миян нёль ныв. Кыкыс асланым и кыкыс приёмнӧйӧсь. Коми-пермяцкӧй кыв вылын сказкаэз да музыкальнӧй постановкаэз лӧсьӧтісӧ уна семьяэз. Быдгодся этнопикник таво вежис ассис формат. Ӧні челядь да нылӧн ай-маммез мыччалісӧ не только ассиныс кужӧммез, но и тӧдсасисӧ виль ремеслоэзкӧт да тӧдісӧ уна ассямасӧ. Кыдз Бабушкиннэзлӧн семьяын, нія локтісӧ фестиваль вылӧ медучӧттэзкӧт. Самые, самые, самые сливки с нами приехали, а ещё сливочнее остались дома, ребята, потому что мы не смогли все приехать. Как ты считаешь, семья — это важно? Да. Почему? Потому что если жить без семьи, то можно так и, ну, ни с кем не дружить. А с семьей? А с семьей можно дружить, можно заводить новых друзей. Будет весело. Быд семьялӧн шогмӧ донтны да нуӧтны шоныт югыт традицияэз. Ны пырйӧт жӧ участниккез мыччалісӧ, кытшӧм семейнӧй рецепттэз нійӧ радуйтӧны медъёна. Кулинарнӧй площадка вылӧ семьяэз вайисӧ быдкодь парӧга пирӧггез, лӧсьӧтісӧ ырӧш да сур, и уна пӧтӧса чӧскыт сёян. Замещающие родители, я вообще снимаю низко шляпу, это очень мужественные люди. Тут одного-то своего ребёнка иногда сложно воспитать, а тут столько детей. Быд котыр гажӧтіс фестивались участниккезӧс бытшӧм выступленнёӧн. Тыдаліс, мый лӧсьӧтчӧмась семьяэз бура. Костюммез, инвентарь да бур настроеннё нія вайисӧ сьӧраныс. Ирина Батуева, Алексей Быков, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Кудымкарын оссис экологлӧн школа. Ӧтік лун коста экологическӧй доброволеццез велӧтісӧ челядьӧс да ыджыттэзӧс гижны проекттэз и судзӧтны ны пырйӧт вӧр-вакӧт йитӧм шоггез. Юр вемын шогмӧ схема, и мортыс пондӧтчӧ ни кошшыны гӧгӧрись шоггез. Ассяма орсанын дзебӧм условнӧй экологическӧй катастрофа, а сылӧн участниккез дзимлялӧны быд умӧльсӧ. Эта да мӧдік бур проекттэз лӧсьӧтӧмась Пермскӧй крайись вӧр-валӧн дорйиссезӧн, учӧт и ыджыт йӧз понда. Был реализован проект «Красная книга Пермского края. Детский взгляд». Вот в эту книгу вошли рисунки и истории более чем 100 детей с разных территорий нашего Пермского края. В том числе здесь есть работы ребят из Кудымкарской художественной школы. Дорйыны вӧр-ва волонтёррез велӧтӧны выезднӧй школаэз коста. Акция чулалӧ уна год сьӧрна. Ӧні экологгез локтісӧ Кудымкарӧ. Велӧтчиссезлӧ сетісӧ медшӧр тӧдӧммез, пондылісӧ ӧтлаын гижны проекттэз, грамотнӧя сувтӧтны моггез да кошшыны проблема, а сыбӧрын кужны зорӧтны лӧсьӧтӧм удж. Лично я для себя открываю множество новых проектов. Я понимаю, что можно работать в одиночке. Раньше я всегда думала, что, блин, я же одна, что же я сделаю? А сейчас я понимаю, что можно работать, что можно найти людей, которые подключатся. Проекты все-таки пробиваются дальше. То есть, если его грамотно, красиво оформить, опять-таки на основе законодательства, то его можно продвинуть, проект, можно как-то присоединиться к нему. Очень много сейчас так планов на будущее. Экологлӧн школа пырйӧт Пермскӧй крайын зорамӧны ни социальнӧй проект «Экодвор», «Чистые игры» да мӧдіккез. Экологическӧй культура, кӧда Прикамьеись олиссезлӧн умӧль, пасйӧны специалисттэз, колӧ лэбтыны. Ӧні сылӧн уровень учӧтжык, нежели каррезын, кӧдна вылӧ ровняйтчӧны пермяккез. Ирина Батуева, Денис Тульцев, «Вести», Кудымкар. Карись профессиональнӧй велӧтчан заведеннёэз участвуйтісӧ гажа вермасьӧммезын. «Весёлӧй старттэзӧ» орсісӧ вит команда. Орсаннэз сьӧрті фестиваль ӧктіс 100-ся унажык участникӧс. Медассяма вермасьӧммез пырисӧ эта пантасьӧмлӧн программаӧ. Спортивнӧй ыб вылӧ оча сувтісӧ вит велӧтчанінісь команда, удав да вына участниккез. Это будет эстафета. И в рамках эстафеты будут использованы и коми-пермяцкие игры, и спортивные состязания будут присутствовать. Каждая команда, которая окажется победителем, это первое, второе место, они получат кубки. А когда мы будем уже участвовать более в широком масштабе, когда мы будем привлекать другие города нашего Пермского края, данное мероприятие мы будем отправлять в зачет спартакиады «Юность России». Визитнӧй карточка пырйӧт челядь мыччалісӧ ассиныс вын и тӧдсасисӧ ӧтамӧдкӧт. Пондӧтчис дзирыт вермасьӧм. Командаэз одзасисӧ быдӧсын, нія новйисӧ да кисьтісӧ ва. Эта вӧлі головокружительнӧй водонос. Чеччалісӧ кобывкаэзӧн, орсісӧ «Воздушнӧй кузнечик» нима орсанӧ. Мунны одзын командаын лоис сьӧкытжык, нежели ӧткӧн. Ӧтласа ловӧн и могӧн спортсменнэз судзӧтісӧ вермӧммез. За линию нужно переходить. За линию. Еще один. Шынь-серӧма вермасьӧммез козьналісӧ медбур касьтылӧммез. Коми-пермяцкӧй орсаннэз и котрасьӧм коста велӧтчиссез мыччалісӧ, кыдз кужӧны уджавны ӧтлаын. Тут на команду работаешь, и главное, тут не победа, а командный дух. «Весёлӧй старттэзын» петісӧ куим команда-вермись. Организаторрез думайтӧны паськӧтны участниккезлісь география и чулӧтны спортивнӧй орсаннэз Пермскӧй крайись быдӧс велӧтчан заведеннёэз коласын. Ирина Батуева, Александр Рябков, «Вести», Кудымкар. Ӧні видзӧтам талуння погоддялісь прогноз. Эта вылын миян быдӧс юӧррез. Реклама бӧрын кольччӧ миянкӧт и видзӧтӧ «Бур асыв, Пермскӧй край» нима тематическӧй программа. Тійӧ тӧдат, кыдз Кудымкарын чулаліс «Акань» нима фестиваль. Ӧтлаын велӧтам коми кыв вылын цифраэз да тӧдам, мыйись керӧны пӧляннэз. Ми жӧ вились пантасям тіянкӧт эта жӧ кадӧ локтан пятницаӧ.